भरे सभा में गाना लगा दहन रे भाई, हाँ जी। छूट टूट जाही त राख देइहा हमारा महाराजा, सुमरिन करोगा। ए हारन बलबा हरिया। सरस्वती के चरण ला बंदो, बिनती ला करो बारंबार, पैया लागो मार। ए सरस्वती सुमरो तोला रे ओ। पैया लागो रे आमापारा कर देवी देवता, डीह डिहारिन, गाँव गोसैया, ठैया भुइया, निर्णायक मंडल और यहाँ कर लइका सियान। बिनती चरण ला छुई के करो परनाम, पैया लागो। ए सरस्वती सुमरो तोला रे ओ। आमापारा का अन जल आया रे, लिखे रहे। हाँ जी। बड़ा सुंदर देखा दो, भोजन पानी हमला मिलिस। खावाइन बारा गा, पूछा तहो मा। ए हारा बोलो रे। सबे झगड़ा तो कही धारिन रे भाई, तो हमन कहाँ जाला कही। भीमा का को नहीं डरता लगा, पूछा तहो माँ। ए हारन वन में हारना। बहुत सुंदर प्रश्न ला पूछे हस रे भैया, भले हम जानब चाहे नहीं जानब। आवे आकाशी पानी मोर साथी, अउ एदे गिरे करा रे बनी उनिता। ए सारस्वती सुमन तोला रे ओ। मोर जानकारी में रे भैया ओकर ढेर सारा हिडिम रही, सोका ढेर सारा रे बनी उनिता। ए सारस्वती सुमन तोला रे ओ। बड़ा सुंदर बात है रे भाई, देखा दो जेठ का महीना हवे। हाँ जी। करत घाम आवत करम बापे पूछो माँ। ए हारन वन में हारिना। ओही ला गरहा धरे राहु केतु का भाई कैसे होई जनम का कैसो नावेगा। ए हारण में हारी ना रोए। धरे रे मोरा नावा मोरा रे संगी, अउ बुनी देगा धान बन्ही उन्ही ता। ए सरस्वती सुमन तोला रे ओ। देख तो रे भैया, समुद्र मंथन होए रहिस, अउ वहाँ अमृत निकले रहिस। अब ओला विष्णु भगवान नारी रूप धर के सब देवता मन ला बांटत रहिस। अब वही घड़ी में एदे वो स्वरभानु नाम का राक्षस रहिस, ओहू बीच में बैठे रहिस, सब देवता मन का संगे पी ले रहिस। तेला काटे रहिन विष्णु भगवान ओकर सिर ला, तेकरे ले राहु अउ केतु होइस या। ए सरस्वती सुमरो तोला रे ओ। बड़ा सुंदर बताया रे भाई, मूड़ बाट राहु अउ धड़ बाट केतु होई। एदे ता फांदले भाई नांगर, ए जोत बारिया लागे, लागेगा। ए हारन बर में हारी ना रोए। बड़ा सुंदर बताथा रे भाई हो। अब राही राउर मन परिया लगे, लगेला। बड़ा सुंदर साथी भाई। जोंधरी ला बुने बर देखो कहिन, जोते बारी रे महू पूछो। ए सरस्वती सुमरो तोला रे ओ। भैया राजा उग्रसेन कर कोन रहिस नारी रे, कैसू न ताया। ए सरस्वती सुमरो तोला रे ओ। हाँ, नहीं बनी त बताबे रे भाई। गाना लगा रहा बड़े बड़े पद समाज मा। रावण हारि ना रोवे। पढ़े लिखे बर तो नहीं पढ़े लिखे, हमर के नहीं है जानकारी रे भाई। राजा उग्रसेन का बताए देबे तहीं, वो दिन पद्मावती रे थी कौन बताए देबे ओकर जगह लगेगा। देख तो रे भैया कहीं, चीन भारी बदारी अउ चीना तो भारी घाम बताहुआ। ए सारस्वती सुमरो तोला रे ओ। साथी भाई रे, मोर जानकारी में पवन रेखा रहिस ओकर नाम गा मान्यता या। ए सारस्वती सुमरो तोला रे ओ। बड़ा सुंदर बतात हस रे भाई, बहुत दिन सुनल जानत। ए देता चढ़ी गए घाम लगे, लगेगा। ए हरण मन में हरि ना रोए। भारे कुदारी रे साथी मोर, अउ करे लगे काम, फेर मैं पूछो आ। ए सारस्वती सुमरो तोला रे ओ। एक बार मोर साथी पवन रेखा बगीचा में घूमत रहिन। अउ ओही समय ओला एगो राक्षस छेड़छाड़ करे रहिस। ओकर का रहिस गा नाम कैसु नताया। ए सारस्वती सुमरो तोला रे ओ। भांगल भैंसा नगर का तेरे दादा। ए रे काका दे जोते बारी रे, लागे लागेगा। हरण में हरि ना रोए। एक दोस्तों, ले बड़का राक्षस रहे, शंकरो लटर विधायक रहे, भस्मासुर, कोई दिनो ही रहे कि कोई दिन कौन रहे नहीं का। ढेर तो राक्षस रहे, भस्मासुर, समरासुर, का कहते हैं? नरकासुर, तारकासुर। तो भैया नहीं बनी उन्हीं दा। राही तुहर पारी गा लगे, लगेगा। ए हार मन में हारी ना रोए। खुरखुरी नरवा भैया चटाएन पखना, अउ उबरा में बसी गए गाँव मोर जानकारी मा। ए सारसती सुमरो तोला रे ओ। भैया ओ राक्षस का नाम मोर जानकारी में दूर मलिक रईस का नाम मान्यता या। ए सारसती सुमरो तोला